Garing. Ah. Waduh. Itu. Aduh, Bang. Ini pasangan serasi nih. Yuh. Ah, mantap, mantap. Ini ilang, Bang. Kita gerai lagi di kona ni. Iya, ini tinggi itu, Bang, ya. Tinggi ya. Ya, tinggi ya. Yuh, ha, tinggi ha. Letak ini. Yuh. Yuh, lemak ini ya. Ham, ham. Letak, letak. Yuh. Hei. Rak. Ini siat, Kak. Iya, apa? Hei. Ini rasa apa, Nal? Iya. Degret, degret. Woi, dara. Woi, dagi.